ሰላም ዲብ ህሌኩም ሰላመትነ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅበለትነ፣ ምን እሊ እንዴ አትሌነ አክባር ለሰዓት እግል ንቀድም ቱ፣ ከእሰልፍ ለዐባይ ርእሱ። ከደማት ማይ መዲነት ባጽዕ እግል ልትአከድ ለአንበተ ሽቁል ሰኒ ልሄርር ክም ሀለ ትሸርሐ። ምጅልስ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ መትቀዳም ፈዓልየት በርናምጃት ሰነት 2023 ለትኤተና በርናምጃት ሀድጋ። እት ኩልየት ትጃረት ዕሉም እጅትማዕየ ዐዲ ቀይሕ እግል መደት ሰለስ ወሬሕ ለደርሰው ደረሳ ወሸቃላ ምህናት ደሐረው። ዮም ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እበ ገብአ ህጁማት 166 ውላድ ፈለስጢን ክም ቀተለው ተሐበራ። ዝያድ 800,000 ውላድ አፍጋኒስታን ላጅኢን ዐዶም ክምሰል አቅበለው ሸርሐ። ጀምሁርየት አንጎላ ኦፔክ ዐውል ብትሮል እግል ልሳዌ ለነስአዩ ምስዳራት ትትቃወም ክም ህሌት አትአመረት። አርእስ አክባር ታብዓኩም አዜ ዲብ ተፋሲል አክባር እግል ንትዐዴ ቱ። ከደማት ማይ መዲነት ባጽዕ እግል ልትአከድ ለአንባታ ሽቁል ሰኒ ልተላሌ ክምሰል ሀላ፣ እዳረት ለመዲነት ዲብ ዮም 21 ዲሰምበር እተ ወዴቱ ጌማም ወህድግ ዲብ ስታቲፍ ሽቁል ሰነት 2024 ሸርሐት። ዲብለ እጅትማዕ ለአትቀደመ ተቃሪር፣ ዲብ ሰነት 2023 ምን ዶገሊ አስክ ባጽዕ 21 ኪሎ ምትር ክጡጥ ማይ ልትመደድ ዲብ ሀላ፣ ክል ምነን ከ750 ምትር ሙካዕብ ማይ ለጸብጠ አርበዕ ባስከት ዲብ መሽሩዕ አደሀሎ ክምሰል ሸቀያ ወድሐ። ፈድል መዓወነት ክሎም ጀሃት ለአሰተተ በርናምጅ ለበዝሕ ምኑ ክምሰል ሸቀ ለሐበረ መመቅርሓይ ሽቁል ምዴርየት ባጽዕ፣ አሰይድ ተወልደ ተስፋዝጊ፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ባጽዕ ክምሰልሁመ እምቤርሙ ወሕርጊጎ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ሰኒ ክምሰል ሰርገላ፣ ዲብ ዮም 29 ማዩ ዲብ ባጽዕ ለዘልመት ዝላም እብ ወላዊላ እባ መደረት ለጀሬት ዲቦም ህዬ ሰዳይት ግሩሽ ወአላት ክምሰል ገብአት እሎም ወበርናምጅ ሸጅርመ ሰኒ ክምሰል ለአትናይት ወሰርገላ አትአመራ። ዲብ ከደማት ዓፍየት እብ ዓመት ወጀዶት አድውየት ህዬ እብ ፍንቱይ ተቅዪር አሳሲ ክምሰል መጽአ፣ እት መታብዐት ቀደም ወግራ ወሊድ ህዬ መራቀበት ለልዐዱ ሕማማት ፍድኢት ወብዕድመ ወራታት ዐቢ ክምሰል ተመ ተሐበረ። በቃዐት ወደረጀት ከደማት ተዕሊም እግል ትትአከድ፣ መሻረከት ደረሰ እግል ትትወቀል ለልትሐመድ መትቀዳም ክምሰል ሰጀላ ልትወደሕ እት ሀላ፣ መሻርከት ዲብ ትቀደመ ተቃሪር ሐቆ ለሀድገው ዐደድ መአሰሳት ተውዜዕ ጋዝ እግል ልትወሰክ፣ ሕፍዘት ማይ ወትርበት እግል ልትከደም ዲቡ፣ ባሊ ግማመት ለትትከረ ዲቡ፣ ቢዶኒታት አሳናይ እግል ልግበእ ዲቡ፣ ለአጀደደያ መአሰሳት ዓፍየት ወተዕሊም ህዬ ሕስር እግል ልግበእ ዲብን ለልብል ረአይ ቀደመው። ሙዲር መዲነት ባጽዕ አሰይድ ሀይለ አስፍሀ ዲብ አስመዐያ ናይ መከለሲ ከሊመት፣ ለዐለ በራምጅ ፈድል ፈዛዐት መሻረከት ሸዐብ ወመዓወናት ጀሀት ሕኩመት ክምሰል ተመ ወሰርገለ ሐቆ ለሐበራ፣ ዐበዮት ዔማት እተይ መዲነት፣ አስነዮት ጽርግያ፣ ጅዋ ባጽዕ ወ መውገፍ አተቡስ፣ አውስዖት መርከዝ ሸትል፣ አዳቀቦት እተይ ርያደት ብንየት አሸቃት መዓያ ወብዕድ ህዬ፣ ገሌ ምነ ዲብ ሰነት 2024 እግል ልሰርገል ስታት ፋግር እግሉ ለሀላ በርናምጅ ክምሰልቱ ዋድሐ። መጅልስ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ዮም 20 ወ21 ዲሰምበር እት መዲነት ከረን ዲባ ወደዩ እጅትማዕ፣ እት መትቀዳም ፈዓልየት ናይ ሰነት 2023 ለትኤተና በርናምጅ ዐማር እሽቁል ለአትራ መካስብ ወድዑፋት ሀድጋ። ካትብ መጅልስ እስታዝ ሱሌማን መሐመድ ኑር ዲባ አስመዐ ከሊመት፣ አንፋር መጅልስ ዲባ ልሰርገል በራምጃት እብ ኩሉ ጀዋንቡ መታብዐቶም እንዴ አዳቀበው፣ ለልትርኤ ድዑፋት እግል ልሳያሕ ዶሮም እግል ልዋቁ ለአትፋቀዳ። ዲብ መጃል ሐርስ፣ እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ዐማር መስኖ፣ ዐማር ብቅል ወርዝቅ ንዋይ፣ ሓለት ዕጨይ ወሐይዋናት ከደን ክምሰልሁመ ገበይ መትነፍዖት እዳረት እርድ ወማይ እንዴ ረከዘ ለአሰርገለ ተእሂል ህዬ ወአትፋዝዖት ለልትሐመድ ክምሰል ዐለ ለአፍሀመ መጅልስ፣ ምስል ሸዐብ ምን ቅሩብ ለልአጻብጥ መሻሬዕ ለፈግር ማል መታብዐት ወጂበት ወዲብ ገበይ ጽብጠቱ ህዬ መደጋግ ለጠልብ ሰበት ቱ፣ ለትገብእ ዲቡ መራቀበት እግል ትደቀብ ክምሰል ወጅብ አፍሀመ። እምበል እሊ ዲብ ወራታት ተዕሊም ወዓፍየት ለአትረከበት ዐውተ አተላላይ እግል ለሀግል እግላ ለልአትሐዜ መታብዐት ወአትናያት ክምሰል ወዴ፣ ርያደት አሳስ ምጅትማዕ እንዴ ጸብጠት እግል ትጠውር ህዬ መዓወነቱ ክምሰል ለአተርድ ዋድሐ። ምጅልስ አቅሊም ዐንሰባ ዲብ ደንጎባ ሰዋልፍ ወዐዋዲ ለከይድ ዲብ ገሌ ለልትርኤ እግል ልትጋበእ ህዬ፣ አንፋር ምጅልስ ምስል ሸዐብ ዲብ ልትዓወኖ እግል ልሽቀው፣ በቃዐት ተዕሊም እግል ትተረድ ህዬ አትፋዝዖት ትሩድ እግል ልግባእ፣ መሻረከት ምጅተማዕ ዲባ ልትኤተን በርናምጃት ዐማር እግል ትትወቀል፣ መጅሁዳት እግል ልግባእ፣ መሻረከት አዋልድ አንሳት ዲብ ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ምህሮ እግል ትተረድ ለትወቀለ ጅህድ እግል ልግባእ ወእግል ልትከደም ዲብለ ልብል ወብዕድ ቀራራት ወፊናታት ሓለፋ። ሓክም አቅሊም ዐንሰበ ሰፊር ዐብደለ ሙሰ ዲብ አስመዐ ናይ መከለሲ ከሊመት ህዬ፣ መትበዳል ሓለት ጀው እግል ንጋብህ ዲብ ፊራሮ ሕበር ሕፍዘት ማይ ወትርበት ለገብእ ጅህድ እግል ልተረድ፣ ምጅልስ ዶሩ እግል ለአግዴ ወለአደቅብ አትፋቀደ። ጀምዕየት መሓብር ምሔርበት ወካይል 44 መአሰሳት መሓብር ዲብለ ሐድረው ዲቡ፣ ዲብ ዮም 23 ዲሰምበር እት አስመራ፣ ቃዐት ኮንፈደራልየት ሸቃለ ኤረትርያ ርቱብ እጅትማዕ ሰርገላ። ተፋሲል ናይ እሊ ከበር መንሱር ዐስማን እግል ትቀድሙ እግልናቱ። ለሐልፈ ወዲብ ለሀላ እብ ሕበር ጀላብ እግል ንሄርር፣ ጀምዕየት መሕበር ምሔርበት ለትብል ታእሪካይት ስሜት እንዴ ተዐንደቅነ ብጉሳም ህሌነ ለቤለ መስኡል ጀምዕየት መሕበር ምሔርበት አሰይድ ሰለሞን ተወልዴ፣ ወሰኮት ሐዳይስ አንፋር፣ ፈዓልየት ዲብ መናበረት አንፋር ተቅይር ለለአመጽእ ስታቲባት፣ አንፋር ዶሮም ዲብ በራምጅ ዐማር ለወቅሎ ዲቡ መጃል እግል አጥፈሖት፣ ምስል ናይ ሽቅል መሽተርከት ጀምዕየት ክልቀት፣ መቅደረት አንፋር እግል ወቀሎት ተእሂላት ምህነት ነዘሞት፣ ክምሰልሁመ አደቀቦት ፈሀም ለለዓበ ወራታት አትፋዝዖት፣ ክፋል ናይ ለመጽእ በራምጅ ክምቱ ሸርሐ። አሰይድ ሰለሙን እንደ አትላ፣ ዲብ ሕዱዳም አንፋር ለልተረክ ወራታት ክምሰልሁመ ቀድየት ማል ወሕድድት ፈዛዐት ምን ለአግደ መታክል ክምቱ ወደሐ። ሰክረቴር መሕበር አሰይድ ገብረአብ ፍስሃየ ህዬ፣ ታሪክ ወሀደፍ መሕበር ለከስስ ተውዲ ሐቆ ለቀደማ፣ እት ለሐልፈ ሐምስ ሰነት እብ ለትፈናተ ጀሀት መሕበር ለትሰርገላ በራምጅ፣ ጭመም ተቅሪር፣ ክምሰልሁመ ጌማም ወይማማት ቀደማ። መሻርከት ዲብ ሐን ዕዛል ጀምዕየት መሕበር ምሔርበት ለሸቁ መሓብር፣ ሀደፍ ለጀምዕየት እግል ልትዓወት እግል ልክደሞ፣ ምግባይት ልጅነት ፈዓልየት ወአህዳፍ ለትኤተነ ስታቲባት እግል ልትአከድ፣ ክል ነፈር መሕበር ዲብ ለለአደምዕ ዲቡ መጃል አበርካቱ እግል ለዓበ መመቅርሐት ጀሀት ህዬ ለረፍዐዋ መስኡልየት ክብድት እንዴ ፈህመው አህዳፍ መሕበር እግል ልትዓወት ጅህድ እግል ሊደው ፋነው። ዲብ ደንጎበ ህዬ ዲብ ለመጽእ አርበዕ ሰነት ለትከድም 10 ነፈር ለባ መትምማይት ልጅነት ሐረው። ቦርድ መሕበር ጅኑድ እብለ ትብል ስሜት እት ሰነት 2012 እንዴ ተአሰሳ ወራታቱ ለአገደለ ጸንሐ፣ ጀምዕየት መሓብር ምሔርበት እት 44 መሕበር ለትከምከመው ዝያድ 14 እልፍ ነፈር ለሐቅፈ እት ገብእ፣ አውረሶት ሰዋልፍ ምስትንክር ወፈራሰት ንዳል ሸዐብ ኤረትርያ፣ አደቀቦት መቅደረት እቅትሳድ መሕበር ወአንፋሩ፣ ክምሰልሁመ አከዶት መዓወነት መአሰሳት መሕበር ለልብል አህዳፍ እቡ ወራታቱ ሰርግል። ዲብ ኩልየት ትጃረት ወዕሉም እጅተማዒ ዐዲ ቀይሕ መጥመጦር ንዙም አካደምያይ ድሩሶም ወአምዕላይ ወራታቶም መደት ሰለስ ወሬሕ ምህናት ለደርሰው 82 አዋልድ አንሳት ለብዲቦም 142 ደረሳይ ወሸቃላት ዮም 21 ዲሰምበር ደሐረው። ለተእሂል አርበዕ ጅንስ ምህነት በህለት ዳታቤዝ፣ አርትዖት፣ ወቲድ ድሽ ወግራፊክስ ክምሰል ዐላ፣ መስኡለት መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ዲብለ ኩልየት ሻበት ትዕግስት ዕቁባይ ሐበረት። ዐሚድ ኩልየት ትጃረት ዕሉም እጅትማዒ ዶክተር እስቲፋኖስ ሀይለማርያም እብ ጀሀቱ፣ ለበርናምጅ ለደረሰ መጥመጦር ናይ አካዳሚ ድሩሶም ተእሂል ምህነት እግል ልክሰቦ ለአመመ ክምሰልቱ ሐቆ ለሐበረ፣ ክም ተጅርበት ፍገሪት ሰኔት ለቡ ክምሰልቱ ሸርሐ። ዲብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርየ መስኡለት አቅሊም ሳዋ ወወቁላም መአሰሳት ተዕሊም አሰይደ መንሱረ እስማዒል ህዬ፣ ለደሐረው ለረክበው አምር ወምህነት እብ ትሉሉይ ጅህድ ወእብ ፍዕል እግል ልጠውር ትፋኔት። እት ሰነት 2023 ዲበ ኩልየት 420 ደራሳ ወሸቃላ ለትፈናተ ምህናት ክምሰል ደርሰው ልትአመር። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትነ፣ አዜ አክባር ቀበት አትታብዐክም፣ ዲብ አክባር ካርጅ እግል ንትዓደብ ብኩም ቱ። እስራኤል ዮም ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እበ ለወዴቱ ህጁማት ምን ልውሕዶም እት ወስስ ውላድ ፈለስጢን ክም ቀተለው ተቃሪር ሰብ መዝ ዓፍየት ናይላ ቅጣዕ እንዴ ሸርሐየ፣ ዔማታት አክባር አትአመረያ። ዲብላ እብ ምግባይ እንክር ናይ ቅጣዕ ቃዛ ዲብ ሀለ ድዋራት ዲር አልበላሕ ለጀረ ለአመመ ህጁማት፣ ሐዋንያም ለብዲቦም ዝያድ 380 ብዕዳም ክምሰል ጃርሐውመ ተሐበረ። እለ ዐደድ እንዴ ትወሰከ ዲቡ፣ እስክ እለ እስራኤል እበ ወዴት ህጁማት ለአትቀተለው አብርያእ ውላድ ፈለስጢን ዐደዶም ዲብ ዝያድ 20,400 ክምሰል ዜደ ተቃሪር ለሐብር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ቅዋት ጀው እስራኤል ዲብ አጥራፍ ግብለታይ እንክር ልብናን ዲብ ባነ ዐሳክር ሕዝቡላህ ለወድዩ ህጁማት ክምሰል አዳቀበቱ አትአመራት። ዴሽ እስራኤል ዲብ ሕዱድ ክልኢተን ለድወል ለሀለ መዐሳክር ሕዝቡላህ እብ 20 ኪሎ ምትር እግል ተአሪሙ ህጁማት እድቁብ ክምሰል ሀላመ ለሓለት ለደሉ መሐልሊን ለሐብሮ። ሕዝቡላህ እብ ጀሀቱ ዲብ ሕዱድ ክልኤ ለደውለት ብኑይ ለሀላ መራክዝ ስለላ ወመታብዐት እስራኤል ለአመመ ህጁማት ለአተላልዩ ክምሰል ሀላ ሐበራ። ምን ለሐልፈ ወርሕ ኦክቶበር እንደ አንበተው ዝያድ 800,000 ውላድ አፍጋንስታን ላጅኢን እስክ ዐዶም ክምሰል አቅበለው ሕኩመት አፍጋንስታን አትአመረት። በዐል ንሳል ናይለ ሕኩመት ዲባ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ሰር ምነ ላጅኢን ምን ፓክስታን ላተርፈው ህዬ ምን ኢራን፣ ቱርክ ወድወል ብዕዳት ክምሰል አቅበለው ሐበራ። አቅበሎት ናይለ ላጅኢን ዲብ አፍጋንስታን ርኩብ ለሀላ አምን ወመስኩበት ለወድሕ ክምሰልቱ ለበዐል ንሳል ወድሐ። ዝያድ 2.5 ሚልዮን ውላድ አፍጋንስታን ላጅኢን ዲብ ፓክስታን ክም ዐለው ተቃሪር መነዘመት መጅልስ ቅራን ለሐብር። ዲብ አፍጋንስታን እግል መደት 20 ሰነት ለአተሌሌት ፊራሮ ዐስከርየት አሜሪካ ለሰበበተ ኢመስኩበት አምን፣ ሚልዮናት መዋጥኒን ክምሰል ለጀው ወሸዐተረው እባ ለልዘከር ቱ። ጀምሁርየት አንጎላ፣ መነዘመት መፍርየት ወመስድረት ብትሮል በህለት ኦፔክ፣ ዐውል ብትሮል ዲብ ዐዳጋታት እዲነ እግል ትሳወት ነስል ህሌት ፈርያት ናይ አንቀሶት ምስዳር እንደ ዓረደት፣ ምስዳር ስሒብ ዕድውያታ ክምሰል ነስአት አትአመረት። ሕኩመት አንጎላ ለምስዳር እለ እግል ትንሳእ ተሐብር ለህሌት አንፋር ኦፔክ ወሩስያ ለብዲበን ሰብ ሽርከት ቅሩራቱ ለአጸንሐየ አንቀሶት ፈርያት፣ ዲብ ሳልፋይ ርቡዕ ናይ ሰነት 2024መ እግል ለአተላልያሁ ለአትባጽሐት እትፋቅየት እንዴ ትቃወመቱ። ውዛረት መዓድን፣ ብትሮል ወጋዝ አንጎላ ዲባ ለሀበቱ ሸሬሕ፣ ኦፔክ ወሰብ ሽርከቱ ልተብዐሁ ለህለያ ቃኑን እግል መፍርየት ናይላ ዲብ አምዕል 1.1 ሚልዮን በርሚል ብትሮል ለአትአፈረ አንጎላ ለአከድም ክምሰል ኢኮን እንዴ ዋድሐት ህዬ፣ ደውለታ ዕድውያታ እግል ትስሐብ ቀርርት ክምሰል ህሌት ሸርሐት። ወራታት ፈጊር አንጎላ ምነ መነዘመት ሐቆ ተሐቃቀ ሄኒ፣ ዐደድ አንፋር ናይለ መነዘመት ዲብ 12 እግል ልትከሬ ክምሰልቱ ተሐበራ። እት ሰነት 2007 ዲብ ኦፔክ ለአትሓበረት አንጎላ፣ ዲብ ሐልፋ ሰኖታት ለመነዘመት ለአፍገረቱ ዐደድ ፈርያት እግል ተአትምም መጅሁዳት ዲብ ወዴ ክምሰል ጸንሐት ተቃሪር እት ለሐብር፣ እለ ምስዳር እለ ዲብ እቅትሳዳ ወተጠውር መጃል ተዕዲን ብትሮል ደማር እግል ኢተሀሌ ህዬ ፈርሀቶም ለሐብሮ። ምን ዕሙማይ ተስዲር ብትሮል ወጠቢዐታይ ጋዝ 90 ምእታይት ተስዲር አንጎላ ለገልቡብ ክምሰልቱ ተቃሪር ዋዴሕ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና አክባር እንዴ ኢነአተምም፣ አርእስ አክባር ግል ንድገም እግልኩም። እግል አድመኖት ከደማት ማይ መዲነት ባጽዕ ለሰርገለ ሽቁል ሰኒ ለሄርር ሀላ። መጅልስ አቅሊም ዐንሰባ መትቀዳም ፈዓልየት በርናምጃት ዐማር እተ ሀድጋ። ዲብ ኩልየት ዕሉም እጅትማዒ ዐዲ ቀይሕ ደረሰ ወሸቃለ ለነስአው ተእሂል እብ ደሐረው። ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እበ ጀረ ለሀላ ህጁማት ፈና አብርያእ ልተላሌ። ዲብ አፍጋንስታን ላጅኢን ምን ለትፈናተ ድወል ለአቃብሎ ክምሰል ህለው ተሐበራ። ጀምሁርየት አንጎላ ምስዳር ኦፔክ እንዴ ትቃወመት ዕድውያታ ክምሰል ትስሕብ አትአመረት። ከሐይሳም ወሐይሳት መታቅብላትና ለእግል ዮም ዶል ዐለ አክባር እትላ ታምም ሀላ። ምስል ለተሌ በራምጃትና ነሐድገኩም።